Şennik, angısı bizi bekleer ileridä. Sizä diil lääzım düşünmää gelecek zaman için, çünkü Allah şansora düşündü onun için. Da sizi bekleer ölä bir gözäl zaman, angısı için siz hiç düşünmemiştiniz bilä. Genä hem genä bizä lääzım gelmää Bibliyanın kaavi laflarına. Petrinin ilk kiyadından 1-ci baş, 3-cü, 4-cü hem 5-ci er. Metinnik olsun Allaha, Saabimiz İisus Hristos Babasına, angısı kendi büük acıyanınnan yaptı, ani enidän duualım, da İisus Hristosun dirilmesinnän bizdä bir eni umut olsun, çürümäz, lekesiz, sörpeşmäz bir miras, ani sizin için göktä saklı. Siz Allahın kuvedinnän, inannan korunêrsınız kurtulmak için, ani hazır açılsın bitki vakıtlarda. En büük korku insanın önündä büünkü gündä var, korku gelecek vakıtlar için. Ne sık biz düşüneriz te bu soruşlar için: ne olacek ileri dooru, ne bekleer beni ilerdä? Ama biz hep inanêrız bütün ürektän, ani bizimnän hepsi islää olacek. Yok bişey korkunç, ani bizä kahırlanmaa ne içinsä. Ama bu hiç diil günaa, ani biz bunun için düşüneriz. Hem ani kurêrız plannarımızı her gün. Bunda da yok kötü bişey. Halizdän biz her gün lääzım düşünelim gelecek için. Nasılsa bizim gelecek zamanımızdan lääzım çıkışlansın bizim düşünmelerimiz, laflarımız, istediklerimiz. Bir iş, açan biz raatsız olêrız te o işlär için, angıları kuvetsiz diiştirmää. Ama başka taraftan baktıynan, Allaha verileriz, angısı açıkladı bizä kendi planını gelecek zaman için. Biz kendimiz dolduramayacez üreemizi inanmaklan hem raatlıklan. Saklı Allahın izini. Ölä deerlär, çünkü bizdän saklıdır. Gerçektän bir umut var. Nasıl kabledelim te o zaman, açan biz yaşayacez ölä bir bilgiylän, ani bizim Allahımız, angısında etinceyä kadar var ilinnik, akıl hem kuvet, angısı kendi elinnän tutêr bizim geleceemizi. Apostol Petri söleer: hiçbir zaman unutmayınız, ani İisus şansora satın aldı sizin gelecek zamanınızı, angısı en gözäl her şeydän, ne için siz vardıncä düşünäsiniz ya da plan yapasınız. Eer siz bunu tutarsaydınız aklınızda her zaman, ne gözelliklär bekleer sizi ilerdä, siz o zaman yaşayaceksınız ölä, sansın neyiniz şindi var, o bir parça vakıdadan. Siz kurtulacınız korkudan, ani bunnar nezamansa hepsi bitecek. Bän pek beenerim, nicä Petri yazêr Bibliyada bizim varlıımız için, angısı bizdä var Hristosun hatırınnan. Çürümäz, lekesiz, sörpeşmäz bir miras, ani sizin için göklerdä saklı. Bu laflar gösterer, ani bizim varlıımız korunêr, ani bizdän onu kimsey alamayacek. Ama Petri bunda durgunmêêr. O söleer, ani Allah diil sadecä bizim varlıımızı korêr, ama bizi kendimizi dä. O korêr bizi, ani açan gelecek o vakıt, biz Onunnan barabar sevinelim diveçliktä. Onun için tutun aklınızda, ne soy da olmasın zor sizin yaşamanız büünkü gündä, siz nicä Allahın uşakları lääzım inanasınız, ani gelecek vakıtlar, angıları bizi bekleer, taa çok gözäl, ne kadar biz düşünäbileriz dä. Da açan o vakıt gelecek, bizim sevinmemizä bitkisi olmayacek.